Good morning, listener appun kumrígsula síro monipé ké anu YouTube channel sok ké, orokké nolu sin ailla rupa, ngo ailla dung, orokké síro ajon sok room sok bisa dung ampé. Ajon sé orokké ampé sukap durung bung. Orokké appun video sém iskul kal tok. Burok ongo oying kénam ko appun kapo lai. Burok dopok ké donané ké kin mané. Buro, nok amin dé lusu tok, nok amin. Okay, okay. Bogibil. Appun burok channel subscribe la, okay. No, síro ongo sém buro nok kénam sém appun léngkan yé. No orokké aipé ka tok, orokké ongo lubi té. Borali ongo. Sé borali ongo síro 2 kg ko langka ngolu. Langgéla bonai gél doko nam mangdung. Okay. Orokké buro, aré okkon? Géna oying sé, géna oying ai. Buro bí géna oying lígdung upak, kato Mising régam. Géna oying idung sém ngo. Sém orokké ongo légi ai. Ongo légi sok logot ongo dém kénané. Okay, buro bí tani sé kadung, kan aipé géra dung. Orokké Mising régam appun video sém kabilang, orok iskip ima kal ko to, kélen tak doko nolum lubiyé kung, burok kénam sém ngo dogél appun lubiyé kung doporang né dokuman. Orokké cycle dé. Ngoluk ké finally supak buro bí oying do ongom lígdu bong. Sé bo na. Kangkanopé lígdu bong. Orokké sé. Buro épal ko lo éné. Sai dak lo. Suame dalam ko orokké sé bo na Mising régam. Odé orokké géna jabor oying dém sin oying lígdung. Appuné video sém kanggéla, please, please, jarur subscribe eta kori dibi. Appuné nolu ayang ko pamílo ngo, noluk kolopé ainé ainé video aru léngkan tíla aro ko, sémílo appuné asin asat ko ayang ko bilang. Finally orokké pakale tanyé bong, ajjouko du bong, orok ko dodan géla appuném léngkan diyé, doporang né dogu mané. Finally, orokké Mising régam ngoluk ké upak buro ké, buro bí oying kélen tak bong. Upak buro oying kénam sém ngolu dokayé, appun kalík polai video sém. Orokké sé bo na, joi tak bong, apin ém tubdung. Orokké sé buro bí apin tubla du. Kala éjon ko dono du bong. Orokké buro dokoyén. Dokoyé apin dém doyé bong. Orokké sé buro bí dokal du. Doporan bro? Moja. Orokké ngoi tasty kal kabiyé, orokké upak jogo ngoi dokal kabiyé, Mising régam. So, appun kalbo to. Moja, kintu dé bro. मजा आया। Moja to ta kintu bro, bro, moja kintu. So, Mising régam orokké ngo dobo yé, supak appun kalík poto video sém. Moja, bro. Sehat sé, orokké. Oyingé aidung. Ale buro oying sakta bo, kongbo doru bo. Apa sé bon kama? Aipé dopo lok ko tak kintu buro bo moja. Moja buro. Thank you, thank you. Orokké no aipé kéla dobo namsém. Thank you. So Mising régam orokké video sé. So gola po síro video sém appuné subscribe, like kori bilang. Mising régam roi. Sémpé ainé ainé video noluk kolopé ngo léngkan tíyé. Bye bye.